Digga digge feeshenna, Kafatse Maaberesebe Telebizhin qay Xaaratse noonen woriya intiri obsabe shoshabi taani Attum Dorcay da. Nuuriya wuroshencha nuuren kaalite beza ntafenbe. Boqe ajende sumi zorra meese boken amoshencha ammose boken yeka yeke boqen dishiko phoniri phonnoses Profesera Mesfin Araya ngoch kesembe. Woriya tuukenneri Itophiye Broadcasting qaqqay hayphoto. Boqe zorre ajenda kicisose sumi tuuki de'en boqe zorre gubaya Itophiye boqe zorre sumi hammose hama beshe boqe yekeke boqendiko didho shencha phonnoses Profeser Mesfin Araya ngoch kesembe. Waanne komishinerazi nashenneri boqe zorra yeeta hamo shenche bokkenne salamenne mine boqe taata leedho shencha phonnosesko aarsesembe. Boqe zorra waanna waanne irtende sumi didhito shenchane maadirka hizbendiri politikane maaberaawe boken dishi inko limate boka xaabso shencha ixa koytisosesko ngoch kesembe. Elqa yekito shenche boka tatso shenchane potso shencha kaalso shencha gaaxa tuuko shencha phonnoses zorra kadisirne wotisiri boqe salamane limata potso shencha elqa ngoch kesembe. Tophiye zorre boken kilile boqe irtendis woto shencha boken gamme atsendiko irtendis beri keso shencha phonnosesko naazi elqisembe. Gamme kililendine katame astedaderendiko boqe irtis woto shencha obtobtoy de'en Itophey gixisose gaaxendine habtiten habtathi zorre gubaya aro shenchane qaaye boken phonno shencha phonnose gaaxis daniri phonnosesko ngoch kesembe. Wotinko wodose gabe sheni boqe ekin phonno shencha 170 atsendiko bersi do'i zoro shencha atsendi kado shencha sildhana wostoy de'ennere sumi de'ennesko ngoch kesembe. Boqe gubaya kaalso shenche atsendiko gamme atsende gorti qay atsendis wokkalo shencha phoniri phonnose waanna gubaye kaalso sabi kiite sumi de'ennesko aarsesembe. Boqa zorrose komishinere komishinerazi wuukisose paadna 1265/2014en imisen wodi qay doomisi boqiri koytisose irtendis zorre boken potso shencha koytisoy de'ennesko naazi aarsesembe. Erse mestedaderazi keeri bo'osere sheni kilile shaaye gutha meesoso shencha melane melese sumi goshatsendiri gaaxa daniri phonnoses elqisembe. Woriya tuukenneri kilile taate danis qaybe daaka ambay gizay qay hayphoto. Kafatse zooni Deechi woredi dinchi woy sempi buune zerendi kadisen boken qari gubaya in ga'en. Sin aqisose dokterazi naazi injiner Negash Wageshi zorretatin izi imen elqa killile gorti iya buuna woy shay buuna iya ontsen kiitit kari tokkari hamen do'bam killile gorti de'en goshatsendiri beshe gaaxa woshtoshe kiitabe iyezen. Antsa yencha gorti de'en goshatsendiko buune zere gigisen goshatsendiko do'i tuukennesko elqisen. Dinchi woy sempi yezanne bongi kaama kesose shankenishi buune zera gigisi tuukennes woshtane isse naaze wosti gammatoka wurko qoshenche buune zerendis diqis kari kiitit kari wodeseysko naazi killilis aqisose naazi injiner Negash Wageshiko elqako goshatsendirko elqisen. Killil mitikkilesin aqisosabine gibirnendine woy goshatsendine biire alafmazi naazi Maasiresha Belachi izi ezeneri shay buuna killili ikonome sheni meesen phoni woy buuna meese diqi kesi phonnoseys elqiti qayathi kiite sumi mintha ga'i zerende sumi kiititosheys hizbendiri kiite sumi elqako utisen. Antha yazanne buune zerendis tokkose yarma aanadatin goshatsendiri izi obsen ooca buune zerendis tokkiri doocha gigissoti iya oocako goshatsendiri elqisen. Ezanne buune doocha ne gigisosheri woy ne tokkiri elqitosheri ne wosti maamellose boqadoy womiromira woy wofmofma nees maadhisose boqenishi doocha gigisa buuna ne tokosheys wosa goshatsendiri obsen. Yezane ankiriye womiromira woy wofmofma ne wosti be'atsa gigisa tokka yeseri woqene bul'enishi ne tokane buunena qapha kadisane woy qapha iza aafane gafarrazi woy goshatsazi doode gorti gaaththetatin izi phonoshencha el'iti qayathi goshatsendiri zorrako imen. Eri mica kayay wona ta womiromira woy wopmopma yezeneri ishi woqe bul'en shi ne tokanne ne buunena beshenta do'iri phonthos iza qapha gannayt keqiri phonnosena aaze woy ankiriye yeziqi woqe bul'en shi ne tokanne xaphena wona woqa kayay koole bul'a dopha xaphen daxiya naapha omphanne xaphena amoshe bokka kaye qanne buunene tumilendi maxencha phadishendi aafa imke ish eribe buuna gannaytembe nu iyeseri iya el'ako goshatsendirko obsen. Woqene wostenishi ne tokiqi xaphena badi dhishe bada amgara ezanne ne buunene tumilendiko maggari buune woyendiko womiromira eqqari buunende aafa giidden aafkari beshshenta neeri do'a ne gaasitkara ne do'oshencha el'iti qayathi goshatsendiri zorra mine boqi tokkathi woqe boqi tokkiti iya zorrako hizbenderi wosako obsen. Wursishi dirjitendi el'iti kari iithi wodeseri shay buune limata goshatsende wosti aakis kari kiititoshenchane killilen shi gamma de'en athende phoori shi shay limata arsisi aakis kari minthi kiitit kari amoshencha el'a omphennesko arsen. Ane dozeni qay doomi buune docha bochane buune zerendis tokane doom gari amoshencha goshatsendiri aaken inti de'en de'en boqi wosako obskari hizbenderi phonsen. Debubo yafa wodhos qatn Tophiye athende killili irse mestedaderazi Dokter Injiner Negash Waageshi Sayleme woredi gixisoy de'en gije faxe akume keeta diiri firqennesko arsisembe. Wuriya tuukenneri killile taate dansi qaybe Daaka Miret koti qay hayphoto. Kililen aqisos Injenera Negash Waagashi dokterazi nashenneri toseta hospitala gixiri shuchcha obey utisi bori asen dengatitoshinchane Bilxiginne farte faxe bokiri imi meesa mina besenneysko nashembe. Geesh woradi Dakki katami onthe gamme limata phoori de'enende shoodne gori aqisos astadadarazi ari de'en hizbende hospitala ooca wosha imennes gaaq'itikko nashembe. Izi aqisos astadadarazi nashkari farten doomi porjekta wuroshincha wolqa de'en iyezi hospitala gixxos onthen ophi saaten wuroshin kililen taaten koytisen qiicca gammes gaathis iyezenneysko elqisembe. Yekeke hizbendi ooca kadisen doomenneys kay de'en limaten disne porjekten diqapha wuroshincha kilile taata tatisi gaathitoshincha aqisos astadadarazikko gochkisembe. Kabathe zooni meese ukurazi naazi Endashi Kebbedi nashen tosa wodiye hizbe shemiya kadisen Dakki katami do'os phoorendichi ooca kadisen wospitala gixxos 240 miilene biriqay obse baajeta maddabisen shuchcha uttiseneys aydhennendi gaaq'iti nashkari aan gaaththen imen kililen taate faxe biire keetakko galatembe. Naazi Endashi nashkarko wospitala gixi wurro seren sheeni bordey faxe gosha imisoshincha nashi meesa agisos aani Geeshi waradi Dakki katami do'osendine wodiye ooca woshtembe iyezi gixen wospitala zoona taata gaathoshinchakko nashembe. Kilile paxe biire alapmazi naazi Abrahaami Temami aani 240 miilene biriqay obse bira kesenneys shuchcha utisi doomenneys wospitala gixxisi wurroseren inendisne wurcukure nandi ayqay aya gutusosheys meese gaaththa de'enneysko obsembe. Daakikko hizbende shooddos bara asir obtoserine obke bara wokisiri kice paxa beshsha gaaththa de'enneysko nashembe. Naazi Abrahaami Temami wosa obsenneri kilile taata hizbende ooca imenne meesa be'i baz danday galati obskari gixxos hospitala onthen ophi saaten wuroshintha kilile paxe biire keetn koytisos gaaththa gammes imirikko shoodnisikko nashembe. Gixisosena wurqi meese haakuma koytisos wokke boqi hammos hizbendi saaten kiciti. Wokke boka hami daabirti akume keeta kaayiqa cannaqiti hospitaalen shoodisi hammosendi kica gifi gixisenneisko paxe keeta de'ennes be'ikko gaaq'itembe. Naazi adini Hayli dakki katami Bilxiginne Farten tirfa de'enneis nashkari Bilxiginne Farten marrosendine laamitiri taaten tatisi iddila katamenishi borde limata kolidere gosha kadisenneisko nashembe. Naazi adini daakikko anca farten diqane limata taaten katamenishi do'os achendiri onthe tatisi goshoshincha borde kiitendis kiititoshincha aanishi shuchcha utisen dakki sine hospitaala issinna kadisenneisko nashembe. Wursethi naazi adini federaalenne kililen doomi boqenishi anca yeke limatendisne qapha uroshincha ooca hospitaala gixxos nantente gorti uroshincha paakena iyezos kontraktendi gixxosoisko arisembe. GHU projekta 40 kiita kaaye gutilendis kiitin qarsoshe 3.4 miiliyone bira tal'i gutilendis kiite sumi feeshoshencha immoy de'ennes Catte woreda kiitane yi'mise xaafe keeta arsisembe. Woriya tuukenneri Catte worede taate danisi qaybe daakka Adimaas Phexros qay hayphoto. Xaafe keeta isse gutileri isse kiita yezos pole qaarane projektane um'isen kiita kaaye gutilendiri yeka yeke zarfen kiita ime bookisko xalmisako hamen. Eriko nante katami shami baashi deen gutilendisi bera yekisen kiita kaaye 40 gutilendi tooye tooyen 85 sha'e bira gammen 3.4 miilena bira tal'e gaaththisi tatisi kiita qaroshincha kadisennersko uttisen. Eriko yeke yeke meesmeese timirte keeti tamarathi woshti kiitikko qarke 12 qaame 35 inte sheni idima deenendiri erencha achche sumi irta deen athendisi daakki gaaththa danoshencha tatisa hammon deennersko elqisen. Catti worade nantine aqisane kiitane elqe akise xaafe keeti halafmazi naazi Ketema Kefalikko hizbe gaaththa kiita imane iyezosi elqane elqa imise silxana imisa hizbiri aako kaaye gaaththa imoshencha kadisiqa obti kiita ima kiiti qaroshencha kadisen iyezen. Eri baqa kadiskada koytisos manka xothen yekendirikko kaalikko tal'a imisa gaaththa dano sherisi elqisi erikko tatikko de'en iyezi naazi Katamikko uttisen. Tal'a tatisa wosten gutilendi gija elqen elqe sumi feshoshencha gija geyti diqa besiri uten saate sheni woshi yekendiri gaxe kiita imisa gaaththa danoshencha elqi mirqoshencha koytisos iyezo sirisko uttisen. Gutilendi limateri giida kadisen goliri limate bokkisi taten gaathi boqane baare bore diqiri gaathoshencha mankabe osendi baqiskososhencha nantine aqisazi naazi Katamikko ocen. Hare gutilendisi gaathisi danoshencha tatisi gutilendi kiite goda kadisiri baqiskesen projekta kalususendiri naazi Katamikko baare galata koophonthi hanthako lammadisen maadane kaalane ga'iri yekendikko erencha ga'oshencha badani qawosako obsen. Kilile mangista hizbendiri maabiraawine ikonome gaaxa danoshencha gaathitoshencha bonnoses irse mestadaderazi Dokter Injiner Negash Waageshi goch kesembe. Irse mestadaderazi nashenneri kilile sheni Kabathe zooni Gobe woredi yeka yeka kiitittose limate kiitendis diiri firqennesko arsisembe. Woriya tuukenneri Gobe woredi taate danisi qaybe Ambay Gizay qay hayphoto. Kafatta zooni Gobe woredi boke projekta Uuda Dishiqayami Cooci bonnose bokane wodiye gijende ashte keetane gixi kesennes Dokterazi Negash Waageshi in boni diirisennesko arisen. Boke projektinazi Uuda Dishiqayami Cooci bonnose boka 65 kilometre boke bada woshtennes. Boke projektinazi 98,157,280 bira killile mangiste bire faadne projekten tuuken baajete gaathen killilazi eke bokendis ontiskari tatiskari phontiri diirisiko elqiseen. Eriko boke ukrendi Bongi distrikta gixosendi nashi qayathi boka tatiskari ontiskari amiri Kafathe zooni aqisosabi 10 miiliyene bira daaka gaatha ga'i imennesko ariseen. Killilesin aqisose Dokter Razi Injiner Negash Waageshi tosa izi firqenneri hizbendi beshshe enta uudadi shiqayami coci bonnose boka irta beshshe bade enta oca woki de'ennes antha boka diirisi gaathi bonthiri nu waydhoseren meesen gaaqnisose gaaqnen uudadishi diirisennesko wosa hizbendirko obseen. Killilsin aqisosabi izi ezenencha killil mangista eene bokenen keemi aqqose woredi yekeke maabiraawune ikonomaawe gaatha imoshenchane tuqami tatiskari ontiskari bonthiri bokendisne gije ashteketane diiriskari woonnesko nasheen. Eeni boorenishi de'en hizbendi mangista projektendis gaathiskari tatiskari tooyqay ontiskari woodose gaathendis ne gille qiicencha ontisa naaga ne omboshencha iishi ontiskara tatiskara eriko eqatha gije ashteketa gaathitkari ammosendis ne omboshencha iishi boorenishi de'en hizbendiri wosako obseen. Eriko ankiriye ne gille qiicencha ontisa omma yeseri ne ontisa omphiqi beshshentaneri ententi gaatha boorenishi de'en hizbendiri irtitkeys woy du'itkeys meese enta gaaxayim gari do'oshencha elqiti qayathi iishi boorenishi de'en hizbendiri aaken wosako obseen. Yeka qazako wosa anthenten laapine gamme boqe mirca woy bera wontenen atha onthane onthe mela woshtoshenchane diqa besoshe Bilxiginne paarten wuxxeta woshtoshenchane qaalla yinti imi wonta diqa daakari wooshoncha wosa hizbenderi aakenko obseen. Kafathe zoona waanna qisose naazi Indaasho Kebbedi obsen el'na projektendi diirisenne gaaqnen anisa aydhi qayathi eriko Bilxiginne paarten mangistane abtathi diqa wooshenchako nasheen. Eriko qaaye ente mine boken woken keemi aqqose athende woreda qaaye el'nen kiititoshe kiita killili yekeke mine minthe el'nenden el'itkari woodeseysko anjgarko nasheen. Daake el'na qazako naazi Indaashi izi ezenneri Bilxiginne paarti irtesheniko done woy onthe el'ne koyte paarta woshtoshencha maabiresebendi laapine gamme boqe mirca woy bera gosa beri laamitoshencha oocako ga'een. Gobi woreda waanna qisose naazi Taariqen Taaddesi tosa iishi izi firqenneri woreda gortiqay maameliri koytisose boqane ma'e mela onthen mellose melane boqa aaka de'en woreda gortiqay issa woshtenneri maamellose woreda keemi aqqose athende woredabe iya el'nako utisen. Naazi Faajisapi Mitikile sina qisosabi maaregane kiite limaate gaathathazine killil transportane boke limaate biire alafmazi izi ezanencha Bilxiginna woonneri besta kaaye athendiri bestane xontha woy maabratane diirisa woshtanne een diqay issa firqi diirisenneri Gobi worediqay ami coci phonnose boke diira antha doomennes elqiseen. Qazako yezanne yeke boken Gobi woredi killilazi keemi aqqose athendine fayti boori de'en biire ma'ane maasiraate faxa daakane projekte gaathen tuuken 12.5 miiliyene biren kiititen woy gixen Gobi woredi uudadishi gijende faxe cadise keeta gixi kesiko diirisiko firqeen. Wursishi projektendi keemi aqqose athendiri gija cadi faxose keeta gixi kesi diirisane maabiresebendiri gaathe kiita kiititi kesi diirisennendiri eendi athendiri miixe worqata shallamisi immoseysko onthe aakenko beskari diirisiko imeen. Diggen onthen feeshi nu woriya kaali feesho sendo anthoza nuuni efkari woon nuure porograma hari leythenda wotin yeke saaminta bona nu omphi wooshencha diggen onthen feeshiti beza taafembe.